Repetate come mi. Zo sei Yvette. Zo sei Eliseo. Zo sei Valérie. Zo sei Sylvie. Zo sei Vincent. E aia diate paé. Zo sei Yvette. Te t'it Eliseo. Zo sei Eliseo. Te t'it Valérie. Zo sei Valérie. Te t'it Sylvie. Zo sei Sylvie. Te t'it Vincent. Zo sei Vincent. Te t'it Yvette. Bén minà! Boa animachón! Aia in ioue la seconda séance. Puzo! Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Ravaneun, ravaneun, a malheureuse princesse blonde, arbe vieille de bleu velours, ni trésor la pou senti. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Reine, rei, reine, rei, a ravan tcheut a coute la conta, a no fèye da deun e pou, non en farta co deun dragon. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Ren que vo, ren que vo, avouì la bouca magique puissante, arrevée depuis a sauver, notre cher Ravaneun. Usance de notre chanson. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Ravaneun, comme l'on fé un peu de gavé di pastis, caille à bas pour le meur de la tortille, l'onze très soumise. Mais si presta mon décime. Ravaneun, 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 baille à mettre ton cœur. Sole. Minà, vo recordade a iù n'en arrevà avó la conquia lo co passà? A Perlo, in velazo a l'envion de la Val d'Outa, vecchive na bella feuille que i aveve non Ravaneun. Avó la sen mae e la sen fameuille, Ravaneun se ocupave di bécque e dou courtì. Le mite de Ravaneun se trovavon ent in pichón velazo, fran i pi dou Mon Crabeun. Ravaneun i é fran gueia de vecchì hé, perqué co que avèque in su vèi lo Mon Rose, e co que avèque dzu lo lon de Douille vèi la grossa veulla de Sen Martin. A Perlo i é fran de bé monuman que i recordon le conque dou Pagro. Surtou lo tsahté di Vallèze e lo tsahté Charles la fan fran sondzì. La sen imaginachón la fèi alé fran bien enderé en tu ten, en ti tsahté, a iù que estave la fameuille di Vallèze. Co zo lameio beuté de lon lon coten, comme fiavon i ten di Vallèze. E que bé que seie danhì a in bé bal, pensave Ravaneun. Ravaneun, c'est qui? I è na bella buebetta avó le pei lon. Da dove viene Ravaneun? Ravaneun ihte a Perlo. Perlo, c'est où ? A l'envion de la Val d'Outa. A Ravaneun piace il suo villaggio? Oi, i l'ame chon veladzo. Pourquoi Ravaneun aime-t-elle son village ? Perqué can i tutte su, i vei lo Mont Rose, e can i tutte dju, i vei la Djouée e la greussa veulla de Pont-Saint-Martin. Cosa sogna di fare Ravaneun nel castello? Spéo de partesipé a un bé bal. Comment voudrait-elle s'habiller ? Avó un bé coten lon e coulorà. Maintenant, nous allons coller les cheveux sur la tête de Ravaneun. Mettez sur le mur l'image de Ravaneun. Puis, à tour de rôle, avec les yeux couverts d'un tissu, chacun devra coller au bon endroit les cheveux, qui seront faits avec des bouts de fil de laine. L'enseignant va vous aider et vos camarades vont vous aider en disant : plus haut, plus bas, à droite, à gauche. Vin, vin dzu. Asseota, asseota, asseota. Un poca pi dzu. A drette. Su. Bella! Mèinoù, ara djouèn djouà di puzzle de la Val d'Outa. Avèitsade senque n'en inque avì mé. Questa è la cartina della nostra regione, divisa in otto parti colorate, perché otto sono le Unités des communes che ci sono in Valle d'Aosta. La Valdigne, Grand-Paradis, Walser, Mont-Émilius, Grand-Combin, Évançon, Mont-Cervin e, per finire, Mont-Rose. Ara, totse a vo! Diade capì lo poste juste pe betì lo boucon de carton. Vo fio vére. La Valdigne, ioù n'a lo Mont Blanc. La Mont-Cervin, ioù n'a lo Mont Cervin. Aprì, la communauté Walser, ioù n'a Perlo, inque reste Ravaneun. Mont-Émilius, ioù n'a Veulla. L'Évançon, ioù n'a lo Mont Rose. Lo Mont-Rose, ioù n'a Pont-Saint-Martin, e la tor ioù Guillaume Chapazelena l'a clusì Ravaneun. Grand-Combin e, pe fenì, lo Grand-Paradis. Le ale, na, na, na. La creta, na, na, na. Le corne, na, na, na. Le pi, oi, oi, oi. Le pi son de mé.